Bodot niya. Bodot niya. Ini. Teman. Mana saya rumah na? Ini itu. Oke. Lagu ini guna nih, ya? Ya. Ya. Bikin kok, Kak? Oh, ya, yang guna nih, Kak. Kenapa kan kamu? Itu kenapa kan? Ini sana deh. Nah, kelengkok. Kelengkok itu kue bukan. Awak. Kona ini juga tuh. Gitu kan deh. Ini jadi lo keroai. Itu tuh umur ya. Itu tuh umur. Ya, rumah. Cawak na suwir nika. Ya. Tadi tu. Wah, ini yang kurang. Ya, berapa? Sampai bukan. Cocok kan?